بالشت پروم استی، شو زیر سروم استی، جوز گیلگیلی بابا، به خانه ماندنی بابا. بابا، گیلک جان. بله. با خود خود تو می‌خونی؟ بیا اینجا، بیا. بله. بیا اینجا، کجا میری؟ من نمیام پیش شما، ماما. چه؟ خود تو بیا. برار ما بگفته، گفته خسر من. خود تو بیا. بله. بله. اشتنی؟ اشتنی، جان جوره؟ جان جوره؟ خیریته؟ با خود خود تو می‌خونی؟ چی واسه جه کردی؟ گفتم بیا خودم کمک کو. نه، پیش شما دیگه نمیام. چرا پیش من نمیای، کار نمی‌کنی؟ دیشب خاله مه، عمه مه، خود عروسا خو میمون ما بیدم. انا دوماد شما، چیز، نورالله برار مه. خب. گفته که همیتو اختلاط می‌که، خود خاله مه، عمه مه اینا اختلاط می‌که. انا گفته که خسر مه چروچکیه. چی میگو؟ چروچکیه، چروچک. چروچک تمام. چروچک. چروچک اینه که دوگیری مردم، اگه بفهمه، اگه چند بشه تمام مردم کلا می‌کنه، پول نمیده. همیتو میگو. یعنی نورالله برار تو همیتو میگو؟ چی میگو؟ همیتو میگفت که چروچک پاول یا مثلا چی دوگیری یا ایتن خود. نه، میگو خسر مه یک حیثیت گنده افتضاحی داره که چروچکیه، ایتو مرتکر کلا می‌کنه، نیت هست کیسه رو خالی کنه. انا ما وقتی که چیلکی بود، اون وقتی نسبت دریا مثل کوچکال که پیشکش 50,000 باز بالا استوند، خور به خون ما انداخت. هی خن اندازیه خاله. خاله مه غش کردم می‌خندم، میگه ایشتو خسری داری. بگو دیگه کی شیشته بیده؟ عمه مه، عروسا اینا بیدم، عروسا عمه مه همیتو می‌خندیدم که چی بگم، می‌گفتن که این چنین راه تا آدم کلونی چنین هدفا داره. خب با نورالله، خب نورالله ما می‌گفتن ای همه تا عمر خود کلون شده به همین رقم. همیتو. او همیتو میگو. او به من گفت چک. مدعا، ای های گیلک. چره؟ ما از دوماد که طمع نداشتم که همیتو گپا بزنه. بفهمیدی؟ شما چروچکه؟ نه، من حق کیر خوردم، به سر کی کلا رفتم بچم؟ ها؟ من عقل کمال ندارم، خو ایته نمی‌فهم که حق کی خورده. خو نه، من چه کار کردم ای دو برار تو که ایته گپا میزنه؟ دیگه کی شیشته بیده؟ خاله مه، عمه مه، عروسا اینا. همینا همه شیشته بیدن؟ همه شیشته. خیلی می‌خندیدیم ما. من مثل خندیدم، دل ما به درد آمد، ضعف کردم. پاک آبرو مه پیش اینا شلپ داد. راست میگم. هم پاک آبرو شما به شلپ داد. وای وای، این هم گناه کریمه. این هم گناه کریمه. ای کاگل ر میشه چیه ماما نداست؟ همین درزا دیوال رو مونگل کن که نلومه دیوال. با ما خود برار تو گپ میزنم. شما چروچکین؟ برو کوکو دیگه، برو کار کو. برو دیگه، از این بیشتر اعصاب مه خراب نکو، من پشت فرق سرت میزنم. بله. برو دیگه. مثل که رشخندیه. رشخندیه. شهر هرته. شما چروچکین؟ چی رو مثلا چک؟ مردم صد غم فیلم بزنیم. نه، نه، میگو بعد نگوی چی. با می‌خندیدم عروسا اینا. کله گنده ر سی کو. کله گنده هم عروس شما نه. برو که بخور من پشت بیلم فرق سرت میزنم. برو دیگه. بله، ده چی؟ نفر. بس تکاکم اینجی. بگو اشتنی. خوبی، بخیر، سلامتی. شکر، زنده باشی. عباس. بله. های های، بگو. چطور بگو؟ ما از پیار تو ایتو طمع نداشتم. خیریت باشه. حال بگو چی گپه که من خبر ندارم، شما هی گله می‌کنین از من. اول دیشب خونه نبودی؟ دیشب خونه بودم، چرا نبودم؟ گپ پیار خو نشنیدی که چی میگو؟ نه بابا، نشنیدی. چی بابا گفته؟ میگه خسر من کلابازیه، خسر من چروچکیه، مچم خسر من، مچم ایتو به سر مردم فیلم بازی می‌کنه، مچم چه کار می‌کنه، فلان می‌کنه. یعنی گپا خوبه؟ پیار مه؟ بله. همیتو گپای زده؟ همیتو گپای زده. کاکا تو گیلک دروغ نمیگه. کی گفته؟ کاکا تو گیلک دروغ نمیگه. کشی. بگو شما کدو گپ گیلک راست بوده که با ای گپ راست باشه؟ شما مغزا نمی‌فهمین که گیلک یک کلمه راست نیه. به غیر از اینکه به هم اندازی کنه، ایر به هم اندازه، اور به هم اندازه، گپا از پیش خود خو بگه. یعنی گیلک دروغ میگه؟ اشتو نمیگه؟ بگو شما گپ، خودت مطمئنه که همی گپ گفته؟ من به گپ مطمئنم که میگه. یار، من اشتو شما ای گپ میزنه؟ میگه، 100 فیصد میگه. آنه پیاده بیامه. آنه. نورالله! نورالله. بابا. همینجا صبر کن، من میام، پیش نمیام. سلام علیکم. و علیکم. اشتنی، اشتنی؟ خیریت. نورالله، ما از تو طمع نداشتم. چی رقم کاکا خسرو شما گفت؟ نفهمیدم. گفتم از تو ایتو طمع نداشتم که تو ایتو گپا مفتی بزنی. به خاطر چی؟ به خاطر چی؟ به خاطر چی؟ ای که عمت و دختر عمت و خالت و که کت کت با می‌خندیدم هیچی. تو چی گفتی پیش کاکا خسرو، شما چی میگی؟ ایشتو عمه ما و کاکا ما، دختر خاله ما می‌خندیده به شما؟ یعنی من چروچکیم، من کلاورداریم، من کلابازیم. ها؟ های های کاکا. های های نداره نورالله. من ور می‌خیزم به مردم همیتو گپا تو دوماد کلون هم هستی، تو شرم نکردی که ای گپا زدی پیش عمه خو، دختر عمه خو؟ حالا شما میگی همی گپ کی گفته؟ عباس بچه مه به شما گفته؟ چرا عباس بابا؟ عباس به هزار سال ای گپ رو میزنه. برار کلون شما گیلک جان. مال از زبون به بخو شنیدم این گپه. این گپ باید حق نبود. یعنی کار خوب نیه. کاکا خسرو، گپ همی گیلک مگر شما باور کنی. به همی دیکو کسی گپ ازی باور نمی‌کنه. اگه همو بگه ماس سفیده مردم قبول نمی‌کنه. ایشتو شما به گپ ازی راست میگی. راست میگی. به اون کلونی دروغ میگه. اول، دیوم، سیوم که من همی گپ نزدم، برار من از پیش خود میگه. با اینکه شما میگین گپ بزدی، من اصلا قبول ندارم. قبول ندارم. خلاص گپ. یعنی بابا نگفتین؟ نه دیگه، من پیش کی گفتم؟ باش من کاکا خو ر ببینو. این تو اندازی می‌کنه. نگفتم به شما؟ من هی به تو میگم های های، دیگه چیزی نمیگم. اما از تو طمع نداشتم که تو دوماد کلون منی، بجا اولاد مه بودی. تو رو بجا اولاد خو قبول کرده بودم. اما تو نفهمیدی. کاکا خسرو، من اول به شما بگفتم که برار من دروغ خیلی میگه. به گپ برار من به سر تو شیرینی خوری لوکس می‌گرفتم. فرض مثال عروسی لوکس به سر تو می‌گرفتم. 1000 نفر خبری می‌گرفتم به سر تو. عیدی و نوروزی به سر تو می‌ستوندم. این گپار نمی‌زدی به من. بله ما فهمیدی؟ خیر بینی. من چروچکیم. تو سی کو. تو خوب سی کو. بابا به همی برار ما بگو تو به همی گپو مونده بودی که تو بری بابا پیش خسر ما جیغ کشیدی. کی به تو گفته؟ باور کو گیلک مگر به گیر من نفتی که ولا نشنوه. باور کو مگر به گیر من نفتی که من پوست تور نکنم به من چی مستی بگو. چیتو کنم خودی از این برار خوی بد کن. دو نفر خودی هم بشونه، دو نفر به جنجال میندازه.